Oitijjo siyen songrokkon gora hobo. Guwahati idu ekkan iye agey, siyanot olode bekkani gele pai. Idu iye Garo, Karbi, ja ja agon. Ei Murong, hi hi jat agon, bekkun jado somporke legi do. Sidu de, te kintu ama Changma jatto nei. Te ei Changma jatto loi tuli ne tuli, ei je iye idu, Guwahati. Te sittun hi honde, toma Changma uno original idu mani noi. Idu lokke sala iyan onde, Changma uno. Nei. Original idu lokke Changma uno lokke sitiyang interaction tun icche man. De, iyan yuri kuyun. Ta siyan or biruddhe, ta bhante iyan protibad gocche. Ta protibad gorana pore, je direct ta ekkore se iyan hi hoi, iye je mane human rights hoidu, national human rights hoidu, siyen hi? Mane iye hi hobo? Ei case gojje de ai. Ta sei case-or iyettun, settun, iyettun hi hobo, oi je human rights-ottun government-or, Assam government-or je likko siyen olode iye. Ei, tumi Changma unor iyan, tumi iye, tumi tarar iye totto, tara hi hi age, bongsodoror iye itihas, tumi siyeni songrokkon gora oi para, tara iye gojjon. Dabi jani. Te iyen jodi pele ami. Tale to Assamot mane Assamot amar Chakmagun nei diye. Nei. Original jara sigar nw goron de. Mane sat refugee. Sigar nw goron de, igun original noi. Ami Assamot nei bilinei. Sai ba. Mane u ha gocche. Sen do boye bande boyoni. Mo ton si ha gocche. Hai lo tu, Rabodo bande hoite. Rabodo bande, Piyobal bande, tara sotte mil don noi. Bek file bar guri do. Si ha gocche je noi. Ami ek nombor dagedi, ek nombor dagedi Mizoram. Di nombor dagedi Assamot, tin nombor pocchedi Tripura. Sei jagano. Already agi. Siye. ST ano da. He, he ST, ST jagano, siyen ekkan si je, je proman de. Je ST plus. Ei je ST je. Ami tino jagat agi. Mizoram, Tripura, Assam. Assam. Te? Tino ganot agi. Te tu tale? Mizoramot agi di ek nomborot. He. Ye. Forest Rights Committee. Mizoramot agi di ek nomborot, di nomborot agi di idu, Assam. Tin nomborot hocche di ei je iye, Tripura. Tripura. Tin te nomborot sodesi agi. Te hene North East-or head tanot amar nang no thebo Guwahati, North East-or head goda. All North East-or puri jidi agi ami. Senotte olode bhante hi uddesho, constitution-ot hi lega age, orthat songbidhanot hi lega age ama somporke, iye bekkani ta tuli diji. Ei. Tahole idu Assam government-e sigar nw gore de idu original bili, original mane tara iduor mane citizen noi ijebe mane tara. Oh, iye gore. Ijeb guri so ami huddur Changma bije huddur tara ei bije. Iye nw bebare ta huddur songram gore tumi ijeb guri so. Ei jemon ekkan hoda siyen olode siyen ekkana se tebar hoda elo hoda, tarpore jemon hodar prosong age siyen ei, hotte. Sanatte ei je lage hoye de, iye lage hoda. Borak mane hi hobo? Borak Valley-r ekko olode ama dokken sigon sigon jattunor ekko olode Development Council. Se Development Council-ot hi amar hono Chakmar moddhe hono delegate nei siyot, mane protinidhitto guri nw paron siyot. Amar Changmattun member nw agon de, uju uju. Se committee-bo. Ne? Ubo Development Council-ot ama Changmattun ekjono nw agon. Ama Changma-un. Ei je. Ta siyenot, se Development Council-ot membership pebatte bhante iyan je andolon gore, iyan songram gore. Lega legi Supreme Court porjonto jeye. Se bisoy nini. Ekkunu se iyan mui eki motamuti ebar ar bodo isi odikkun membership oi pare. Ama Changmattun ekko se Borak Valley se iye bo Development Council-ot olode. Ha, ei ama dokken sigon sigon jattuno mane, minority se iye ekko. Se odikkun membership oi pare ebar. Se motamuti mane prai churanto oye. Ei Guwahati High Court-e nirdesh diye. Assam government-e se odikkun mane Chakma membership diye oi pare. Tahole ije guri so, bhante pura bhante guri. Ama Changma-un. Te senotte olode, ami ei je andaj guri signature no dena bisoye ami birodhi tibro, samanyo noi, ami siyanot jor birodhita guri jani. Jiyot pai ami signature no dibo. Sada hagojot ok ba rul thaniye iyot ok ba hi bana bana list-ot ok, ami jiyot pai signature no dibo. Hoile jate Mongol iye ole, boss, ekko porasuna manuj dagi nei, iyen bile ami ekkena sei. Oi. Hamakkai buji jabo. Buji, bap buji no paile, sobi bo ekka guri marine, bhantere WhatsApp-e padei dile sobi bo, te sittun result an dibo. He? Buji suni. 5 minute no lagebo result an dede siyen. Te, hoile meeting-ot bhante hi hoye? Siyen je amattun hobor an diye je bhante, iyot sekke lom hajanon nahi pani epar opar mane sajuri je signature diye elak huji ama iyottu. He? Siyot uttara, ui ba utte une pore dilak bile Changma un e jaganot bile 40 bojor gurinei agon, bile ami agede 10 bojor dhore. 10 bojor obonge, 10-12 bojor. Puri don. Aijke iyot tara asole bastobe likkon de. Ami, uttara, uttara. Miya babu dai agi. Tara olode hi? Tara likkon je ami 40 bojor dhuri agi. Changma un onde 10-12 bojor dhuri. Puri don udi udi. Tahole Hindutte na aro tomadon tumi. Ei senotte ami birodita guritte jiyot pai olode signature no dena. Signature dibong ami. Hon jaganot dibong? Siyen buji suni dibong, Sodor agedi. Ei senotte olode. Mui no dongotte. Ei porsu. Ar ekko bondhu age, porsu hi olo? Priyo bondhu, thenga der pore. Ain, ekko ain guribo. Porsu din, porsu hi olo? Signature de gurine proman pele tar hi sasti oi. Sebabe ekko ain guribo. Solar-or list bile de guribo. Ei solar-or list bile de. Te master babu, mui hoide je mui master babure bujei dun, mui te master babu se mui no. Te jiyot pai amar signature dena o thik no obo, jiyot pai. Nam mention gorana thik no. O hille ekkena se mada mada sui. Ei, solar-or te list. Hi olo? Ei, te mui bile honna honna dilu, sunilung honna honna dilu, mui mo mele te harap. Te ama uju mone je sidiyan hi hoi icche oi harap. Te mui ama gauro da di gelu. Da hote mui ole meeting iyen no milim ar. Ittei ami hoda bujo buji no oi. Te olode je sidiye motte guri icche oi, se hoda suni ne ami hote mui agur di. Sidiye. Ui hei yo, mane se mui mane mui harap di. Eta buji bujona sotte jodi ami bujo buji jodi no buji, no buji. Ami pit puri thebo. Ama dukke uri jodi ami soli gele sale ami je je sit durot thebo. 40 bojor dhuri ei jaganot agi, ami agi, hi berong ei jagat? Amar jodi ei jemon da hoye, bana ami hi hobo, ekkana di pele no hobo, ami siyen jagate aro kajjo guri, ni gale bara, jani gale, siyen amattun ekka ekka kajjo guri. Ore, mate jebabe hoy sebabe. Committee bo goro, gothon goro da. Tahole ami tahole bekkune ekmot na no? Bekkun ekmot. Ekmot, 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 ekmot. Ono aite iye na. Signature no bucche uri ami no. No bucche uri ana signature no bucche. Dada, dada, committee bo lego. Icche dirgho hintu icche, ei meeting hoito amar dirgho olo. Ar tahole ami bucche. Committee bo, na, na, committee bo kine iye goro, selection goro. Ebong ki school oi biye goro. Tahole ami Santi na, Santi na jebare committee bo. Ei, kunu, ami signature obe bare clear olo mero ne jidu. Ba, koi jai se. Si ek sabar no. Committee bo ami ki lo, lo guri bo ngo. Committee hi anye uri ni ami ko. Wan ekka sana sen ni guri ba. Hoi. Tumi je 30-35 hajar tiyan gaj thai. Seni do ui bui he jalo. Ese no ki, ke iya. Age committee bo goro. Sen do mo be committee bo age goro. Committee bo goro, age aduri sini bo de. Bante harabatte phadi de, harabatte gore, sini mane. Suno puri bo jamattan mui, ei je thanda pani, thanda pani mui meeting o sette jiyo. Mui tarare yo, sini sujug subidette, mui jiyo, ei je nije bimol dare nije. Tare ni ne ne mui sini ekko meeting gocchong. Tumi jodi iyot area pade o, na gome paper soi de o, bhante tumi ta ta mane tumi signi de mane tarare iye don gom ni. Ei jotte se through di tara yo se hamani gotton. Bichchot jeni ar mo hoda sunini tara yo bhante call goro. Hagoj padar sini mane tara iye gotton. Tara sini botte da ujabo. Ei jotte biline amar iyot jodi gome paper soi de o, bhante hoda suno puribo. Bhante hi hi pade de sini amar. Phone gora puribo, mane, iye gora puribo. Te ami iyot iye guri thei paribo na. Ei jotte biline mui hoda. Dhonnobad ma Amit Chakmare, te olode udiyoman ikko diyon jubo, te olode tar susinchito, tar dol mane ekkan chinte dhara ikko diyon gurine. Te iyenti ami bekkun tahole ekmot ikkuri prai. Amar somajcho ami je babotte gurinei ami ekkan bichinno obar sei podot gele je ami jiyore aro hottor batte guri ami aro develop obo. Ama iye anora iye ani ami ei ujonye thani nibong ama somajcho, somajchore. Te iye tar susinchito motamot tar gurilo, te amatte tara dhonnobad. Ekoi bisoy, accha, iyot ekkan iye age. Ei ekoi bisoyo ugure ami dirghodinor obhiggo, ami amar iyettun ekkan ami boktobbo sunibe sei, mile ei mile torobottun. Ei tara ei je jemon jede ar, ta dirgo din dhuri ne tara poille sarir moddhe olode ei jagaganot bag balukko lorai ujje manuj. Egono tara amar jiyonto sakki ami hijebe ami hoi pari ei jagaganot hiyanyen je tara hosto oyon di. Te sei hosto pade pade ecche tara dirgo 40 bojor ei jagaganot thadi oyon. Te ei bui diri tara hiyanyen gat protigador moddhe dinei di ecche amare tara o tar obhiggota ani amare dibo, ami jahate aro ei je ami je iye bicchinno oi puri siyanore ami jora lai bacchi, tattun ami ontoto je mulloban hoda sunile ami aro ekottor oi paribo. Ami aro bekkune sei iyan olode sei asar iyan amar bari jabo. Te senotte mui jedei re ekkena jedei tor obhiggotar hoda hobatte mui ami ei je tubi je sei porobottun ami tore ei, ami tor obhiggota ekkena amare sune bacchi ami tore onurot guri dibi. Ekka hom ede ar. Hosto noi para hom ede. Bode bode hoi paribi mane, hi hoi? Tiye no anile bode bode hoi paribi. Mane tiye pade na. Mane tiye pade na. Te ui ye tiye ne ole hoj de. Aro dol obo. Tiye ne. Acha bode ole yo. Dai paribi, tao paribi. Amare ekkan diyen didi aje de. Bap bei sogo. Ei je bap boicho, bei boicho, ei je nadin boicho. Bekkun. Babi na hotte mo tole di. O babra. Mane mami bade. Ei je ami ja aro ei je. Onyo ja. Ei je ami rakke ja ami ecche. Ei je bak balu ami la hoppe ye. Ecche hodo, proitar hodo ja elong ye helong. E bhat alo ami ei nuari. Ami madittun bhat pede ye. Ekke madittun bhat pede ye. Sere na dun yong he. Heno dal. Heno dal ot ittulo dal. Ittulo dal ot ekka suna talo ye noi amar. Ani no? Ei je ami suna talo je iye uri ragilong. Odok hosto bito je mer de he ai, horoi taro holba delong. Horoi taro office ot udi udi holba de ye ami. E ja amatte. Horoi talo mara ari hoccho mui. De? Bijana ari ya, hajar mui go mui hoccho horoi talo. E ja ama mui ma rokto dido. Na e jagan ami pedo. Te iyeni guri ami hosto hosto guri roiye. Ek bojor se bare iye gor jala. Amar hoja guri bag nei. Don dugun de ani bag sai. Jeni je doat. Mo bei bo lal mo me. Mo tu unun di jara hana ite nule. Unun di jara hana ite nule. Akke mo tu unun di lobo bei guri. Te mo unun di dile, te je jara no jebo. Tinga oje baro rebong. Te jebo. Tinga jara da bei no pare. Ei je otte otte da be. Aro bei. Ikke ami babe sogo, sonar battal ami jujje, sonar battal ami. Honna na etton, sonar battal hadon dido. Bak hadon dido, hadon dido ba. Iye sonar battal. Ekkena na ekkena jaga hadon diyo. Ami juni no jang sekke, ei jaga no peta, oi ni no? Ei jaga no peta. Te ami je babe oiye, ei je gedi onutte ei jadi oiye, ami je aja ore lok ei jaga, tinno na matro. Balunala, Uguri, Kedong. Tinno nala mat, iyan amar iya, iya dagor. Ek sottor amar mat. Ei! E Balunala to hola je koi mui. Agora obijog de jai. Agora tan hola je koi mui. Di bodol hai jondi, e no paro na, hola je. Te ami sonar battal jon, te ka, te ka, sonar battal jon. Batte bo, bappe lo. Ja, ekku aro ba. Be, ekkan non, ekkan deo. E, te ba, te doktori. Hajar bijor bek doi hole ale no tui. Tui hore theba. Morola onurot diyan. Ses holo de. Sa jolo dede.